ए मांगिया री बाई, दरी मूं यूं कई रो के हनी, काले मारे रोटी मत कर दे घरे। का? काले कई है? अरे काले आपणे रामरतन काकसा है नी, वणा कुड़े नवा साल री बाटिया है, तो वां है मार नोतो, तो मूं वां जाऊंगा। थाए पया दीदा वेगा तो थाने कणे बुलाया वेगा के? कतरा पैसा दीदा वां? अरे पया नी दीदा, वो आपणे कोनी राम प्रसाद काकसा, अणा नाना रे नाना रो, अणा पोता रो बर्थडे है, तो काले बर्थडे मन जागा, नया साल री बाटिया ही है, तो फिर दो ही एक दन करी ल्दो अणा है, नी ती परसू दन करता नवा साल री बाटिया। अरे हायो, वणी मकोड़ा रो बंडे ही आई गयो अबे। हावरी आपणे आखा घर रा रू नी कीधुं, नी तो आपणे जो लेन जाणू पड़तू। के तो पया दो ने, के तो सिंतरा लई जाओ, नी तो गिफट लई ने जाणो पड़तो, गिफट। ए, बंडे नी के वीने, बड्डे के बड्डे। हाँ, हाँ, उज, उज। हाँ, ऊ जन्मदिन, जन्मदिन है तो। आपणे घर में ती खाली एक ज रू है के? हाँ, हाँ, एक ज रू है। थारू कुण के अबे? लोगाया रू थोड़ी है, खाली वां आदमी आदमी रू है। ओ, मारे तो कई हन्नी आवे जिम्मा री, थाने जाया करो, मूं तो मांगिया रू पूछी री थी, मांगिया रू वे कदी तो। हाँ, हाँ, कोनी, कोनी, मांगिया रू भी कोनी। बाई, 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 मूं आई गयो रम्मी ने। ए वाह, आई गयो जो माण पे एहसान नी करी दो। खाई ले अबे रोटो, ने सालो कुड़े। हाँ, हाँ, तू परोस, मूं खाऊं। भाईजी। हाँ, कई भी हो, बोल। ओ भाईजी, मन 200 एक रुपया दो नी। अरे, 200 रुपया ने कई करेगा? कई धंधो खोलवा रो विचार करियो के अणा छुट्टिया में? अरे धंधो कोई स्टार्ट नी करूं मूं तो, ने मण अबा नवे साल लाग्यो है, तो मारा दोस्त है, ने मणा है, कम ती कम 10-15 जणा है, वई ने पार्टी रो इंतजाम कर्यो वणी राम प्रसाद रे कुड़े। ऊ राम प्रसाद डेरी वारो? हाँ, हाँ, वेरे सोरा ती बात वई गी है, तो वणा कुड़े वां पार्टी रो इंतजाम कर्यो है, 200-200 रुपया वांटे आया, तो लाओ मन दई दो। का रे मांगिया? 200 रुपया में थन मालम, 200 ग्राम घी आई जावे, कम ती कम 1 महीनो साल जावे आपणे घरे तो। 200 रुपया दई दो। अरे बाई, वां तो आपणे आखा घर रा रू है के, वां वंसेगा नी तो घरे परोसी देगा सबने, सब रे घर वाते। अच्छा, अशु है कई? हाँ। जस तो दई दो यो, मांगिया रा भाईजी, दई दो पैसा। हाँ, हाँ, दई दो, दई दो, काले हांजे ज है पाल्टी। हुरण री सब्जी रंधेगा ने आपणे यो, कई बोले, मक्की रा बाफलिया। थारी बाई रे, हुरण री शाक? वेंडो वई गयो कई? कुण रांधेगा हुरण री शाक? किन रांधता हुई ने कम ती कम 5-6 घंटा ती ही वगारनी पड़े ने हिजाड़नी पड़े, बाफनी पड़े हुरण ने। हनी? ने जय जय, नी तो फिर राते आऊं, आऊं, गटड़ा में कांटा भरावे। अरे, वां तो सब एक ती एक, हनी, शाक रांधवा वारा महान कलाकार बेठा थका है। बस थे तो पैसा दो, 200 रुपया। 200 रुपया? कोई मारती नी देवा 200 रुपया। पाल्टिया, पाल्टिया, मैं अबार एक एक रुपयो वंसाड़ा वाते पाल्टिया नी करी क्या? ने 200 रुपया दई दो अणन। का, थे जाई तरा काले पाल्टी में ने? थे भी जाई रा भाईजी, देखी लो, वंदन में मामशा दीदा था 100 रुपया तो भी ले लेदा। मां माशा है 20-20 रुपया दीदा था तो भी ले लेदा। एक एक रुपया नी रेवा दे माकन। तू कई करेगा 100 रुपया ने? एक एक रुपयो दऊं तो तने? हाँ, मालूम है, एक एक रुपयो, कम ती कम 15-20 दन में तो 1 रुपयो दो। हाँ, हाँ, नी जाणू आपणे पाल्टिया में। काले आपणे राम प्रसाद मामशा रे कुड़े पाल्टी है, वणा रे मकोड़ा रो बर्थडे है तो उहाँ सालनू है। मारू है, तू ही सालजे माते। नी साले कई, नरा सोरा आवेगा मा, थारा दोस्त होस्त सब। अरे नी, मन तो अलग ती पैसा दई दो नी यार। का रे, दई दो कोनी मांगिया रा भाईजी? यो कई तरो के आखा घर रा रू, मने रोटी करनी नी पड़ेगा। 200 रुपया में तीन जणा जिम्मी जावेगा। यो कई रो, ऊ पेला बके हुण, अणिये कई कीधुं के वंसी गयो है तो, अने नी वंस्यो है तो, नी वंस्यो है तो? ए मांगिया, के पैसे ऐसे नी मलेगा था, बैजी राम प्रसाद काकसा कुड़े काले बाट्या है, तो मां जागा तो पासे बैजा जे, खाई लजे वहां जाई। हाँ, हाँ, सालजे, कोई नी, थन कई के तो मन कईजे। हाँ यार, डरवा री बात नी है, आपणे पोर पाल्टी दी दी वणा तो आखा घर रा गया था मीने। अरे नी, मन तो 200 रुपया दई दो, मार तो मूं तो अलग ज राखूंगा पाल्टी। एक जाबा में मेलूंगा तो ये नी, 10 कदम दूर जाइन पड़ेगा। मार तो दई दो, दई दो। घणो वायदी खाऊं, वायदी भरू मुंडा में, भरू, हगल तो खुद इनको भरू मुंडा में। अरे नी, नी यार, मने दई दो पैसा, कई कंजूसी करो यार अतरी थे। अबे ज्यादा बोलियो है तो गरम शिंप्यो मुंडा में भर दूंगा, हाँ, जा यां ती, रमजे वई जाइने। रोटो आए से बाद में खेर खावा ने। वो पैसे ही दे कोई भी।